जेका तुहें अस मेहरारू मिली, तेका भीख मंगही के परी। बिना भीख मांगे तेका छुट्टी नाई है। मन भर पैदा होई, 10 मन खाबू, तो सार भीख मंगबई करी। भैंसिया लइके गए रहे, तो ते कहत ही 5 दिन से तोरे बुखारे पकड़े है, यही मेर बुखार पकड़े रहत है? अरे बड़के बप्पा, नाई जानो, हम पोखरो में नहात ऐसे रहन कि ताकि धोए दी तो बुखरवा छूट जाए, लेकिन सार नाई छूटा। सार कलुआ हैंडिल टाइट किहिस रहा, हैंडिल टाइट न करत तो हम गिरित नाई। अरे बप्पा, का करी, अब की फिर नाई डंडोन चदरवा बांधे रहो, तो सोचल ना हैंडिलिया पकड़ के थोड़े खुसुक लेई। पहाटू क मम्मी, पहाटू क मम्मी हो, अरे यार जल्दी निकरो, दूर है, रात होइ जाई, संझवा क तनी हमरे कम देखातो है यार, तू तो वहीं रुक जाबू, हमार का होई? अरे रुक जा तनी, पहिरे ओढ़े लाग रहन भला भे नहीं काय, तू तो अउर चिल्लाए लागत है। जब जानत है नैहरे चलित है तो तनी सज संवर के चलित है। हैं? ई नैहरवा जाए क सजे क का जरूरत है भाई? के बैठा है नैहरवा? केका तू जात है देखावे कि नैहरे जाबू, सज संवर के जाबू? हैं? ई बताओ, तू हमें साइकिल से लइके चलबो? हम साइकिल से नाहीं जाब। हाँ, हम साइकिल से नाहीं जाब, हमें मोटरसाइकिल से लइके चलो। भला हमरे नैहरे क मनई देखिहैं तो काव कहिहैं? जाने जितना चौराहे क मनई, ये सब देखे लागत हैं जैसे हम जाइत है। तोहार दादा दिहे नाई रहे मोटरसाइकिलिया, हैं? साइकिल से नाई चलिहैं, साइकिल से नाई चलिहैं, तब कैसे चलबू? पैदर चलो तब। हमार दादा नाई दिहिन मोटरसाइकिलिया, तो उठाइ लो कटोरा, भीख मांगो। अबहीं बैगो है जान्यौ, ऊ कहाँ धर तोरे मुड़ो पे लाद देई? चलो हम कैरियरो बैठित है, ऊ बैगो उठा तोहरे मुड़ो पे धइ दीत है। ऐसा है, जेका तुहें अस मेहरारू मिली, तेका भीख मंगही के परी। बिना भीख मांगे तेका छुट्टी नाई है। मन भर पैदा होई, 10 मन खाबू, तो सार भीख मंगबई करी। एक बात बताई दी झिंकू बप्पा, तोहरे जैसन मर्द हम दुनिया में देखेन नाई है जाने, जौन मेहरारू के खाब पियब निहारत है। इहे, इहे तोहार आदत गड़बड़ है। चलत के तू झगड़ा जरूर करबू। कौनो साला नीक काम होई नहीं सकता है कि बिना तोहरे झगड़ा किहे होइ जाए। सार पंडित आए रहा ओ दिन कथा बाँचे, वहू में तू झगड़ा कइले कि दाएँ बैठब कि बाएँ बैठब। अरे बप्पा, ई का के तैयारी है? हमहू चलब, हमहू चलब। कहूँ नहीं जाइत है, कहूँ नहीं। बस चौराहा तक जाइत है, पेट झरत है, दवाई आना है। अरे बप्पा, नाई जानो, हमरो बुखार पकड़े है, जाब हम दवाई लावे। अभी सारे ते कलिहाँ तलवा में नहात रहे, भैंसिया लइके गए रहे, तो ते कहत ही 5 दिन से तोरे बुखारे पकड़े है, यही मेर बुखार पकड़े रहत है? अरे बड़के बप्पा, नाई जानो, हम पोखरो में नहात ऐसे रहन कि ताकि धोए दी तो बुखरवा छूट जाए, लेकिन सार नाई छूटा। जैसे ते हमार पिंड नाई छोड़ते, वैसे बोखरवा तोर पिंड नाई छोड़त बाय। अच्छा हे कलुआ हे, बगलिया हमरे सबका चले दे, बड़ा देर होत है। बड़की अम्मा, हम चलबे। हाँ, जा तू जाते। अरे पहटुआ के मम्मी, काव कहत ही, सार पिंड छोड़ी नाई लागत है। लिहे चलो ना, वही कुबरी जंगलों में छोड़ दिया जाई, वही बनरों के बीचे में बानर और होइ जाई। हाँ, छोड़ दियो, हमें वहीं लै चल के छोड़ दियो। कम से कम तो ऐसे खाए तो पाई, चोर जब तो वो नहीं दिया था। ई जब लेकिन कहूँ जाए के होई, जैसे ही जाए के होई, पता नाहीं कैसे एका भनक लाग जात है, ई आइ के पहुँच जरूर जाई। और कतनो बहाना मारो तो ई हिले के नाई है। हम जानित है तोरे सबके बहनवा, जब दोनों जने तैयार हो ना तो चौराहा तक तो जाबो नहीं, लेकिन झूठे बहाना करत हो। अच्छा तो पैदर पैदर चल, अभी बैठावे भरे के नाहीं है, मेड़ है, और मेड़े पे हम चला नाहीं पाइत है इतना वजन लइके, जाने कि नाहीं। और चल पैदर, पर दूसर चीज, मुँह बंद रखबे सारे ते, कुछ हमरे बारे में कुछ कहबे ना आइ के घरे। अरे झिंकू बप्पा, देखेउ, देखेउ, देखेउ। अरे रे रे, गाय, गाय, गाय! अरे मोरी माई रे, अरे दादा, मारिन, करिहइयाँ टूटि गए रे बपई। अरे बड़की अम्मा, हमरे तो कुल उल्टा नजर आवत है, लागत है ई चोटिया हमरे मुड़वा में। कहत तो रहन पीछे ना बैठो, ना बैठो, पैदर चल लियो, आखिर मा उल्ल होइ गए ना, लियो। अब करिहइयाँ ओरिहइयाँ गए, अब तो महीना भर उठ न पाइबे हम। अरे दखिनही, ई तो लागत है बड़की जिज्जी हुई गिरी हैं रोडवा किनरवा। अरे हाँ हो ललका जिज्जी, बड़किन जिज्जी तो हुआ है, बड़े जनिया हुआ है ऊ तो। अरे हो, ये हमार जिज्जी, कलुअउ है। अरे अम्मा, हमें सीधा कइ दियो, मुड़िया भले परा हई हम। अरे दादा, हैजा कटऊ कहत रहे तुहें पटक दियब, गिराइ दियब, चोटवाइ दियब, बदलवा पुरियाइ लिहिन रे मोरी मइया। बच्चा, का करी, हम नाहीं उठ पाइत है, कैसे तुहें सीधा करी? अरे यार, हम्मे ना बोलो, पहिले हड्डी उड्डी नाहीं रहा हमरे करिहइयाँ महिया। देखत हो, लफ के धनुष होइ गए न, चाहो तो चलाइ के तीर ऊर चलाइ लेओ कहूँ। और ई सार कलुआ हैंडिल टाइट किहिस रहा, हैंडिल टाइट न करत तो हम गिरित नाहीं। अरे बप्पा, का करी, अब की फिर नाई डंडोन चदरवा बांधे रहो, तो सोचल ना हैंडिलिया अरे नाहीं, नाहीं सारे, तोर बेजा नाहीं है, कुल बेजा तोरे चुतरे का है। अरे मोरी मइया, अरे राम हो, ये हैजा कटऊ के बोले के तमीज नाहीं है, देखो कौन मेर बोलत है। अरे यार, यहाँ चोटाइ गए, तुहें कैसे बोली नाहीं निकरत है। अब काउ कही, अब वैसे तो हमें लागत है, अब टहर न पाइब गाँव महिया महीना भर। अरे जिज्जी, कैसे गिर परिउ दादा? अरे कैसे गिर परिउ जिज्जी? मम्मी, पहिले हम्मे उठाओ, हम गिरा हई, देख हमें कुल उल्टा उल्टा देखात है। तू तो मरा, तुहे तो हम छुअबै नाई। तुहे कहि के गए रहनी कि तू चला जा छगड़ी चराइ लाओ। छगड़ी बान्ही भें भें चिल्लात है, लेकिन तू छगड़ी चरावे नाहीं लेके गयो नाहीं। हैजा कटऊ दिन भर ओकरे साथे घूमत है, खड़ा रे, पानी लावे जात हो, नाहीं देखित है। मर जाओ तू, हम तुहे उठइबै नाई। उठो जिज्जी, उठो, उठो। उठ रे कलुआ, उठ, उठ, तू तो और उताने परा है। ए, ई ते कौने मेर से छपरो प गए बैठे रे? अरे जिज्जी, कइसे गिरिउ, कइसे गिरिउ भला? अरे हमार बहिनी, काउ बताई, या हैजा कटऊ लहे, हमें गिराइ दिहिन, हमार करिहइयाँ ओरिहइयाँ कुल तूर दिहिन, करकच कइके लइके चले रहा। अरे तनी केहू हमरो भी ध्यान दइ लियो, तबहिन से ऐसे उताने परा हई। ए, बड़े जने कहाँ ये बाटें, बोलत हैं? अरे ये मोटकी के पिछवा परा हई, मोटकी अगवा होइगे तो हम आड़े होइ गए न, केहू देखते नाहीं हो हम्मे। ऐ भवानी परै जाए बड़े जने, तुहे कैसे छुई हम, कैसे उठाई जाई, बताओ ई। अरे दखिनहा, एक महीना जेठऊ के होत है, 12 मास थोड़े होत है कि ना छुओ। अब वइसे गिरे परे बच्चा उठाइ देय के चाही। ऐ जाओ बड़े जने, के आपन धर्म भरभ्रष्ट करे जाई, तुहे छुइके भवनिया परै जाए मोरी मइया, हम तो छुअबै नाई। अरे ललका, अरे तू ही सुन लियो भली भाई। बड़के बप्पा, तोहरे ही जात खात से हम आज चोटानेन है। कहो तो तोरे गोड़ो कूद परी, बस उठ जाबो। अरे सारे, तोरे जाती तो हम चोटानेन है, ना तोहका आगे बैठाए होइत ना हम गिरा होइत। अरे बनवारी भइया, अरे ई कइसे गिर गयो तू? सरऊ, हमें उठाइ दियो और तू बैठो हमरे साइकिल पे, बताई कैसे गिरेन है। उठो बनवारी भइया, उठो, उठो। अरे बनवारी भइया, ये कैसन तू उल्लो होइ गयो? अरे सारे, करिहइया हमार टूटि गे, अब हम चलब कैसे? कौनी मेर चलब भचक भचक। अरे बाप रे, बनवारी भइया, तू चोटाने हो तो ठीक भइ, लेकिन ये भउजी कैसे चोटाइ गईं? काव कहे सारे, काव कहे? हम चोटानेन तो ठीक भइ? ए कमीना सारे हो, देखो, ऐसे ते दोस्त है हमार, आएँ? हम चोटानेन ठीक भइ रे? वैसे कहते हो भइया, तू चोटाइ गयो, भउजियो चोटाइ गईं, बड़ा बुरा भइ, तो थोड़े तसल्ली होत सारे। का करी बनवारी भइया, तनी झुठवा नाई बोलि पाइत है भाई। अच्छा चलो हे जिज्जी, चलो, चलो टेकाइ लेई, चला जाए घरे। अरे मम्मी, हमहू क उतार ले। तू ना, तू हीं मरो, तुहे तो हम ना उतारब, झुराइ के